ሰነ ወላማ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም 16 ኦጎስት ሰነት 2021 አትኔን ዱሉይ ለሀላ አክባር እቀርብ እግልኩም። ከሰልፍ ርእስ አክባር። እምትሓን ካልአይት ደረጀት ማትሪክ ሰነት 2021 ፍገሪት ዮም ተዐለነት። እት አፋንቦ ልትሸቀ ለሀላ ካዛን 95 ምእታይት ምን አሽቃሉ ተማ። ዮም እት አቅሊም ምግብ እበ ገአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ክልኦት መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ራቅቦም ጸንሐ። ምን አክባር ካርጅ፣ ሐርብ አፍጋኒስታን እብ ዐውተ ጣሊባን ክምሰል አክተማ ልትሸረሕ ሀላ። ዲብ ሀይቲ እብ ርዕደይ ምድር 1300 መዋጥኒን ለደውለት ከምደው። ሕኩመት ህንድ እቅትሳዳ እግል ተአትሐሶሴ 1.4 ትሪልዮን ዶላር ክምሰል አፍገረት ተሐብር ህሌት። ምን ርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። ፍገሪት ናይላ ምን ዮም 12 እስክ ዮም 17 አብሪል ሰነት 2021 ዲብ ኩለ ወጠን ለትሀየበ እምትሓን ካልአይት ደረጀት ማትሪክ ዮም 16 ኦጎስት ተዐለነት። እት ወጠንያይ መዕሀድ ተዕሊም ውቁል ወብሑስ መዲረት እምትሓናት ወጌማም ዶክቶረት ብስራት ገብሩ እግል ኤሪና እተ ለሀበተ ሐብሬ፣ 47 ምእታይት አንሳት ለብእቶም 13,458 ደረሳይ፣ 29 ምእታይት በህለት 3888 ናይ ዲግሪ ወዲፕሎመ ንቃጥ ክምሰል አምጸው ሸርሐት። ምን እሎም፣ 2417 በህለት 18 ምእታይት ናይ ዲግሪ፣ 1471 በህለት 11 ምእታይት ናይ ዲፕሎመ ንቃጥ ለረክበው ቶም። በቃዐት ወሰፋየት ተዕሊም እግል ልትአከድ ዲበ ንቃጥ ሐሊፍ ምን ናይለ ሐልፈ ሰኖታት ተቅዪር ክምሰል ገብአ ለሐበረት ዶክቶረት ብስራት፣ ናይ ዲግሪ ምን ክልኤ ወለዐል ለዐለት እትለ ሰነት ጎና፣ ዲብ 2.2 ክምሰል ትወቀላ፣ ናይ ዲፕሎመ ህዬ ለትደሀረት ንቅጠት 1.2 ለዐለት፣ ዮም ዓመት 1.6 ጋብአት ክምሰል ህሌት አፍሀመት። 12 ማደት ተዕሊም ለከምክም ናይ ሰነት ድራሰት 2020 2021 እምትሓን ካልአይት ደረጀት በህለት ማትሪክ ዲብ ኩለ ወጠን እት ሰማን ንቅጠት በህለት ሳዋ፣ አስመረ፣ ዐሰብ፣ ዓላ፣ ደቀምሐሬ፣ ሐጋት፣ መሓባር ወናቅፋ ተሀየበ። 88 ምእታይት ምን መሽተርከት ህዬ፣ አንፋር ሰላሳ ወራብዓይት ደውረት ክድመት ወጠን ክምሰል ቶም፣ ደረሰ መድረሰት ዋርሳይ ይካሎ ዲብ ገብኦ፣ 12 ምእታይት ህዬ ዲበ ብዕድ ንቃጥ ለአምተሐነው ቶም። ቀደም እላ ዲብ ጅዳ ወርያድ ስዑድያ እግል ደረሳ መዳርስ ጃልያት ኤረትርያ ገብእ ለዐለ እምትሓን እበ እግል ከሬዕ ገሽለት ኮቪድ 19 ሕኩመት ስዑድያ ለአፍገረቱ ሽሩጣት ምን ደዓም ገብእ ክምሰል ኢሀላ ልትአመር። እት አፋንቦ ምዴርየት ምግብ ዳንካልያ ልትሸቀ ለሀላ ከዛን አሽቃል ብናሁ 95 ምእታይት ክምሰል በጽሐ፣ ምን ቅስም ዐማር ብናእ እዳረት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ለትረከበት ሐብሬ ተፍህም። እግለ ሸቅል ታብዕ ለሀላ መሀንድስ ዐንደብርሃን ገብረህይወት እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለ5 ምትር ብጥረት ወ90 ምትር ሪም ለቡ ከዛን፣ ኩሉ አሽቃል ብናሁ ክምሰል ተመ፣ 150,000 ምትር መካዕብ ማይ ክምሰል ጸብጥ ሸርሐ። ለከዛን ማይ ከርስ ምድር እብ ዓመት እት ባኩ ለሀለ ዐወሊ ህዬ እብ ፍንቱይ እንደ አበርከተ፣ እግል ሲቶ አዳም ወንዋይ ክምሰል ለአደምን ለሐበረ ኢንጂነር ዐንደብርሃን፣ መሻረከት ሸዐብ ናይለ ድዋራት እተ ሸቅል ሐመደ። መስኡል ዳሕየት አፋንቦ አሰይድ ሓሎ ኢጋሕሌ እብ እንክሩ፣ ሽቅየትለ ከዛን ምን መርሐዮ ማይ ሲቶ ስካን ወኬንመ፣ እት በርከት ተዋብ ንዋይ ወሙነት ሐይዋናት ዶር ክምሰል ለሀለ እግሉ ዲብ ወዴሕ፣ ለሸቅል አስክ ተምም መሻረከት ሸዐብ እግል ተአተላሌ ክምሰልቱ አከደ። ዮም ዲብ መራክዝ ክልኩል አቅሊም ምግብ እበ ገአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ፣ ክልኦት መዋጥኒን ምን አስመረ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸንሐ ዲቦም ተአከደ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ እስብዳልያት መራዐየት ገብእ እግሎም ለዐለት ስስ መዋጥን በህለት ሰለስ ምን አቅሊም ጋሽ ባርካ፣ ክልኦት ምን አቅሊም ግብለት ወኦሮት ምን አቅሊም ምግብ እንደ ሐየው አስክ መሳክቦም ሱርሓም ህለው። እብ አሳስ እሊ፣ ዐደድለ ኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን አስክ እለ ዮም 6603 ባጽሕ ሀላ። 6542 ምን እሎም እንደ ሐየው ለሳርሐው፣ 37 ለትወፈው ወ24 ህዬ አስክ እለ ሐን መራዐየት ዓፍየት ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት 16 ኦጎስት ሰነት 2021። እት ምዴርየት ሐጋት ዓፍየት ስካን እግል አድመኖት ለገብአት ፊራሮ ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምና ዲብ ዮም 10 ኦጎስት ዲበ ገብአ ተቅዪም ትሸርሐ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ዓሸ ዑስማን ልተላሌ። እት ምዴርየት ሐጋት ዓፍየት ስካን እግል አድመኖት ለገብአት ፊራሮ ፍገሪት ክም ረከበት ምና፣ ዲብ ዮም 10 ኦጎስት እተ ገብአ ተቅዪም ተሐበራ። እተ እጅትማዕ ዲብ አወላይ ሰር ሰነት 2021 እት ምዴርየት ሐጋት ለአሰርገለ በራምጃት፣ ለዐለ ተሐድያት ወለትረአ ድዕፍ እብ መጆብላ እግል ልትባጻሕ ለትኤተነ አህዳፍ ጌመማ። መስኡል ከደማት ዓፍየት እተ ምዴርየት ነርስ ገብረመስቀል ገብረሂወት እተ ቀደመዩ ተቅሪር፣ ፍዲት እብ ዝያድ 100 ምእታይት ክም ዐቤት፣ ብዝሔላ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ አንሳት ክም ዜዳ፣ 80 ምእታይት ምን ስካን ህዬ መትነፈዐት መዓያ ለአሳሰ ነዳፈት ድዋር ሕበር ክምሰል ገብአ አብርሃ። እምበል እሊ፣ እግል ራቀቦት ሕማም ጥጋዕ እበ ገብአት ፊራሮ 61,000 ናሙስየት እብ ለሀ ክምሰል ትወዘዐ፣ ታይኖት ሕማም ትራፖማ ምነ ገብአ ዲዮም ዝያድ 17,000 መዋጥን ለ15 ዐመልያት ክምሰል ገብአ እግሎም ነርስ ገብረመስቀል ሸርሐ። ሙሽተረካት ዲበ ሀበው ረአይ፣ ዐመልየት ብናእ ዐመሲ ወሐራሳት ለጸንሐ ዲቡ መራክድ እስብዳልየት መዓያ ሐጋት እግል ልሽፈግ፣ ግድምና ብንየት ተሕትየት መአሰሳት ዓፍየት ሕስር እግል ልትሀየቡ፣ መሐገዝ አምቡላንስ ወጣቀት ጸሓይ ሐል እግል ልትባሰር እግሉ፣ መዓያ ለአትመርሑ በራምጃት ነዳፈት ድዋር ለኢሰርገለያ ደገጊት ህዬ እግል ልሰርገላሁ ትፋነው። መመቅርሓይ ሽቅል እዳረት ምዴርየት ሐጋት አሰይድ ተክለሃይማኖት ሙሰኤል፣ መዋጥኒን ከደማት ዓፍየት እብ ዋጅብ እግል ልርከቦ ለአትገቤ ክስአት ረአስማል ፍገሪት እግል ትትረከብ ምና፣ ዶር መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወካይል ዓፍየት ደገጊት፣ ወመዓያ እግል ልዕበ እንደ አትፋቀዳ፣ እዳረት ምዴርየት ሐጋት ዲብ ሰርገል ለልትኤተን በራምጃት ክምሰል ከድም አብርሃ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ዐንሰባ ዶክተር ከሰተብርሃን ሰለሙን እብ ጀህቱ፣ አድምዖት ወፈዓልየት ለፈግር ስታት ዲብ መዓወነት ሕበር ወመሰባል ሰብ ምህነት ወሰብ ሽርከት እተ ክምሰልሁመ መዓያ ክምሰል ልተንከብ እንደ ሐበራ፣ አርትዖት ዲበ ጌማም ለአትቀደመ መጋድዕት ወድዕፍ ምስል አውለውያት ክምሰል ልትዐለብ አከዳ። እት ምዴርየት ሐጋት ሐቴ እስብዳልየት መዓያ፣ ስስ ዕያደት ወክልኤ ነቅጠት ዓፍየት ህለያ። እት ምዴርየት ድባርወ ለሀላ መርከዝ ሸቲል ተራእምኒ፣ እትለ ሰነት ለአዳለዮ አሽትል፣ እት መሽተረከት ፊራሮ ገማል ደረሳ ወመሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት እንደ ትወዘዐ፣ ዲብ ወራታት ገማል ዶር ዐቢ ቀድም ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። ዮም ዓመት ዕጨይ ገዲም ለብእቱ ሐድ 200,000 ሸትል ክምሰል አዳላ ለሐበረ መመቅርሓይ ሽቅል ናይለ መርከዝ ሸቲል አሰይድ ግርማይ ዘርአይ፣ ለ135,000 ቀላሚጦስ ለብእቱ ሸትል ክምሰል ትሸተለ አትአመረ። ዲብ ዮም 3 ጁላይ ለዘልመት ዝላም እብ በረዳ፣ ዝያድ 25,000 ሸትለት ክምሰል ምን መንፈዐት በረ ክምሰል ወዴት እንደ ሐበረ አሰይድ ግርማይ፣ እብ አፍራድ ወመግምለት ላልትሸተል ዕጨይ እበ ገብአት እግሉ መራዕየት ወዓቅቢት ሰኔት ክምሰል ባቅላ ምና እሉ ረአ ተጃርቡ እንደ ዛክራ፣ ለብዕድመ እብ ክነ ገበይ እግል ልትዐቀብ ተሐሰበ። እበ ሳደፈት ብቆ ዝላም ዲበ መርከዝ ሸቲል ለጀሬት ደማር ሕስር እግል ልትሀየባ ለአትፋቀደ አሰይድ ግርማይ፣ ክል ሰነት እብ መዓያ ልግበእ ወደረሰ ለልትሸተል ዕጨይ ዲበ ትትሐዜ ደረጀት እግል ልብጻሕ መታብዐት ወዓቅቢት እግል ትግበእ እግሉ ትፋና። እት ምዴርየት አቅርደት ምን ዮም 7 ጁላይ አስክ 15 ኦጎስት እበ ገብአት ፊራሮ ገማል ደረሳ፣ ላልአዳምዕ ወራታት ክምሰል ትሰርገላ ወኪል ኤሪና ምነ ምዴርየት ሐበራ። እተ ፊራሮ 120 አንሳት ለብእቶም 300 ደረሳይ ክምሰል ሻረከው እንደ ሐበራ፣ መመቅርሓይለ በርናምጅ ላቱ ወኪል በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን አሰይድ በርሄ ሀብቶም፣ ካረሮት መዳንን፣ ወራታት ሸቲል፣ ሺቀር ዕጨይ ወአስነዮት አግቡይ ለአከምክም አሽቃል ክምሰል ሰርገለ ሸርሐ። ለደረሰ ዲብ ሳምን ስስ ምዕል ዲብ ልትፈረሮ ሐድ 7,000 ምትር አክረት ወ81,000 ምትር ምከዐብ አሸርዐት ሸቁ ዲብ ህለው፣ 13,000 ሕፍረት እንዴ ሓፍረው፣ አሽትል ክምሰል ሸትለው ዲበን ወሐድ 8,000 ዕጨት ክምሰል ሼቀረው ለሐበረ አሰይድ በርሄ፣ መርከዝ ሸቲል አቁርደት ዲብ ወጀዶት አሽትል ሐዞት ዛይደት ክምሰል ቀደመ አትአመረ። ኤሪና ለትሰአለቶም መሽተረከት ዲብ ረአስላ ድዋሮም እግል ለአግምሎ ለአግደዉ ዶር፣ ለፊራሮ ፈሀም ሕፍዘት ማይ ወትርበት እብ ፍዕል እግል ልፍሀሞ ወለመድ ሽቅል ሕበር እግል ልክሰቦ ክምሰል ሰዴቶም እንደ ሐበረው፣ ለእሉ ሸትለው ዕጨይ እንደ ባቅላ ዲብለ ትትሐዘ ደረጀት እግል ልብጻሕ መታብዐት እግል ትግበእ እግሉ ፋነው። ሓይሳም ወሓይሳት ሐቆለ መትዐደይት እብ አክባር ካሪጅ ግል አቅብለኩም ቱ። አክባር ካሪጅ አፍጋኒስታን። ማል 15 ኦጎስት መዲነት ካቡል ዓሲመት ለዐደ እንዴ አታ፣ ዴዋን ሕኩመት ለአጻብጠ ሐሽም ጣሊባን፣ ሐርብ አፍጋኒስታን እብ ዐውቴሁ ክምሰል ተመ ዐለና። ናይብ ውቁል ቃይድ ጣሊባን ሙላህ በራዳር እኹንድ ዮም 16 ኦጎስት እተ ለሀበዩ ሸሬሕ፣ ዝያድ 20 ሰነት ለአተላለ ደግሽ ምን አክተመ፣ እግል ኩሉ ሸዐብ አፍጋኒስታን አሰናይከ ሐቆለ ቤለ፣ አግደ ወራት መስተቅበል ናይለ ሐሽም እግል ሸዐብ አፍጋኒስታን ከዲም ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ሰላም ወመስኩበት አፍጋኒስታን እግል ትትአከድ ወመናበረት ሸዐበ እግል ትስነ ክምሰል ልትጻገም ገለድ በይአ። ምናተ ለሐሽም ለናይ ተጠርፍ አፍካር፣ ምስል ሐሽመት እርሃብ ለቡ ዕላቀት ወሓድር ናይ ከርስ ወበራ ዐገል፣ ገለዱ ዲብ ክልኤ ለወደ ክምሰልቱ፣ ለቀድየት ምን ቅሩብ ለደሉ መሐልሊን ለሐብሮ ህለው። ርኢስ አሽረፍ ቀኒ ማሌ 15 ኦጎስት እብ ገበይ መሕበራይ ሚድያ ዲበ ለሓለፈዩ ሸሬሕ፣ ከዐይ ደም እግል ኢሊዚድ ለዐድ እንዴ ሐድገ ክምሰል ፈግረ አትአመረ። እብ አምኣት ለልትዐለቦ ምስል ሕኩመት አሜሪካ ሸቁ ለዐለው አፍጋንይን ህዬ፣ ማሌ 15 ኦጎስት ምን መዲነት ካቡል እግል ልፍገሮ ዲብ እድንያይ መከረይ ጥያራት ክምሰል ወዐለው፣ አሜሪካ ለብእተን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ወለትፈናተያ መናዘማትመ፣ መዋጥኒነን ወሸቃላሀን እግል ለአፍግረ ክምሰል ወዐለያ ተሐበረ። ርኢስ አፍጋኒስታን ለዐለ ሓምድ ከረዛይ ማሌ 15 ኦጎስት አምሱይ እተ ለአፍገረዩ ሸሬሕ፣ ሜርሐት ቀባይል አፍጋኒስታን ዐደዮት ስልጠት እብ ሰላም እግል ሊደው ወአምን ወምልክየት ቃኑን እግል ልትአከድ ለአትከድም መቅረሐይት ቤት ጎማት ክምሰል አሰሰው አትአመረ። እብ አሜሪካ ለልትመራሕ ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ በለት ኔቶ፣ ጣሊባን እግል ልደውሽሽ ምን ሰነት 2001 ዲብ በዐድ መትአታታይ ዐስከሪ ወደ ሐቆለ ጸንሐ፣ ዲብ ሰነት 2018 እትፋቅየት ሰላም ክምሰል ፈረመ፣ ምነ ሐልፈ አውርሐት ቅሩብ ህዬ አፍጋኒስታን ምነ ቅፈቱ እንደ ራፍዐ እግል ልፍገር ክምሰል አንበተ ለልትፈቀድ ቱ። እትሊ ናይ 20 ሰነት ሐርብ ሐድ 7500 ዐስከሪ አሜሪካ ወሰብ ሽርከተ ላተን ድወል፣ 66,000 ዐስከሪ ወፖሊስ ሕኩመት አፍጋኒስታን፣ ዝያድ 47,000 ሰብ ደሐን ወዝያድ 51,000 ስሉሓም ጣሊባን ክምሰል ሞተው ተቃሪር ለአፍህም። እምበል እሊመ፣ አሜሪካ ዲብ ቀበት 20 ሰነት ዝያድ 2 ትሪልዮን ዶላር ከሳር እቅትሳድ ክምሰል ሳደፈተ ልትሀደግ። ዲብ ዮም 14 ኦጎስት ዲብ ሀይቲ ለሳደፈ 7.2 ሬክተር ለቅያሱ ርዕደይ ምድር እቡ ለሞተው ዐደዶም ዲብ ሐድ 1300 ክምሰል ትወቀለ ልትሸረሕ ህለ። እበ ዲብ ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ ሀይቲ ለሳደፈት ብቆት ጠቢዐት ለአትጃርሐው ዝያድ 5700 ክምሰል በጽሐው ሰብ ሰልጠት ለዐድ ዲብ ልሐብሮ እድንያይት ሰዳይት ጣልባም ህለው። ጅምሁርየት ዶመኒካ ወመክሲኮ ለብእተን ግዋሪ ድወል ውሕዳት መንገፎ መደንየት ወአሳሲ ሓጃት መናበረት ክምሰል ለአከያ ተቃሪር ዲብ ልሐብር፣ አሜሪካ እብ ጀሀታ እግል ድምዓም ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለአትባጽሐ መራክብ ወሰብ መቅደረት ክምሰል ነድአት ሕብርት ህሌት። እበ አርዕደይ ምድር እደ ለገብአት ዲበ መዲነት ሌካዬ እብ አምኣት ለልትዐለበ አብያት፣ እስብዳልያት ወመአሰሳት፣ ከናይስ፣ ሆቴላት ወመዳርስ ለሸምል ብንየት ተሕትየት ክምሰል ደመረት ሰብ ሰልጠት ሀይቲ እት እሙራም ህለው። ሕኩመት ሀይቲ እግል ርድአትላ ተአዘው ወብንየት ናይላ ጀሬት ከራብ ወርሕ እግል ወርሕ ለአጸንሕ ሓለት በጻዕ ዕልንት ህሌት። እተ ዐድ ዲብ ሰነት 2010 እበ ሳደፈ 7 ሬክተር ለቅያሱ ርዕደይ ምድር ዝያድ 200,000 ነፈር ክምሰል ከምደው ናይለ መደት ለሀ ተቃሪር ለሐብር። ሕኩመት ህንድ እቅትሳድ ዐዳ እግል ተትሐሶሴ ሐድ 1.4 ትሪልዮን ዶላር እግል ተፍግር ክምሰልቱ አትአመረት። ለዐበ ክፋል ናይለ ሜዛንየት ዲብ ዐማርለ ደውለት፣ አግደ ህዬ ዲብ ብንየት ተሕትየት ወመጃል ጣቀት ክምሰል ልውዕል ርኢስ ውዘራእ ህንድ ናሬንድራ ሞዲ ማሌ 15 ኦጎስት ዲበ ለሀበዮ ሸሬሕ አፍሀመ። ለበርናምጅ አብካት ሽቅል ዲብ ከሊቅ ዶር ዐቢ ክምሰል ለሀሌ እግሉመ፣ ርኢስ ውዘራእ ሞዲ እብ ተውሳክ ሕቡር ሀላ። እቅትሳድ ህንድ ዲብ ሰነት 2020 እብ ሰበብ ገሽለት ኮቪድ 19 እደ ክምሰል ገብአት እቱ ለትሸርሕ ሕኩመት ለዐድ፣ እግል አትሐሶሳዩ ሜዛንየት ብዝሕት እግል ተፍግር ክምሰልቱ ተሐብር ጻንሐት ተ። ለሕኩመት እብሊ ኢትንቱ ለህሌት በርናምጅ ዐዳ ምን ሰነት 2047 ምን ተረብ ብትሮል እግል ተአባሪ ክምሰልቱ ልትሐበር። ህንድ ብትሮል እግል ተአትርብ ክል ሰነት 160 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ተፍግር ተቃሪር ለሐብር። ህንድ እብ ዐቦት እቅትሳድ ዲብ ቃረት አስያ አሰር ቻይና ወጃፓን ሳልሰይት ደረጀት ርትብት ህሌት። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብላትና አክባር ቀደም አተምም አርእስ አክባር እብ ድግማን። እምትሓን ካልአይት ደረጀት ማትሪክ ሰነት 2021 ዮም ፍገሪቱ ተዐለነት። እት አፋምቦ ለትሸቀ ለሀላ ካዛን 95 ምእታይት ምን አሽቃሉ ተማ። ዮም ዲብ አቅሊም ምግብ እበ ገአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ክልኦት መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ትረከበ ዲቦም። ሐርብ አፍጋኒስታን እብ ዐውተ ጣሊባን ክምሰል አክተማ ልትሸረሕ ህላ። ዲብ ሀይቲ እበ ለሳደፈ ርዕደይ 1300 መዋጥኒን ደውለት ሞተው። ሕኩመት ህንድ እቅትሳድ ዐዳ እግል ተትሐሶሴ 1.4 ትሪልዮን ዶላር እግል ተፍግር ክምሰልቱ አትአመረት። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብላትና እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለዐለ አክባር እትለ ተማ ምስል ለተለ በራምጃትና ምሴት ኬር ወበርከት።